Di'ak, boa noite. Boa noite. Ita naran saida? Ha'u naran kompletu Remígio Marco Dias. Hah? Remígio Marco Dias. Remígio. Ita-boot nia apá naran saida? José. José. José, iha ha'u-nia tiha ne'e, na'in hira ke espesiál atu José ne'ebé? José Castro. José Castro. Perkara na huru kada ona pa tu kanta di'ak ne'e para tun te isin itu. Mas ona pa halai di'ak kada na bela na. Di'ak. Ita-boot agora tinan hira ona? Tinan 11 anos. 11 anos, eh? 11 anos. 11 anos, ne'e? 11 anos. Ita-boot halimar, aprende múzika iha uma ne'e sá? Apakah apá Castro mak hanorin ka, ou aprende mesak? Aprende mesak. Aprende mesak. Aprende mesak berarti múzika ne'e mós ita-boot mak hakerek rasik ka? Lae. Lae. Foti husi sé nian, múzika ne'e sé mak kanta? Nia orijen ne'e. Ema ida be hakerek múzika primeiru be, hodi múzika ne'e sai be agora ita-boot na'ok tutan hodi kanta ne'e. Múzika ne'e primeiru ne'e orijen ne'e sé mak hakerek? Obbie Messakh. Obbie Messakh. Basa liman maka'as. Obbie Messakh ka Ebiet G. Ade? Obbie Messakh. Obbie Messakh. Obbie Messakh ne'e ema ne'ebé nian? Obbie Messakh ema ne'ebé nian? Ema husi ne'ebé? Ema Timor. Ema Timor. Sala. Ne'e ita-boot sala, biar mana? Ita haruka be komisaun buka took YouTube, be múzika ne'e sé mak, Ebiet G. Ade ka la'ós ida? Ka Obbie Messakh? Tuir ha'u hatene, tanba ha'u akompaña múzika barak. Ha'u komprende múzika, ha'u akompaña, ha'u rona múzika ne'e barak liu. Ne'ebé tuir ha'u hatene dala ruma Ebiet G. Ade ke selesaun. Se Obbie Messakh katak ne'e ema Timor, tanba bahasa Indonesia fali. Ne'ebé ha'u atu rekomenda ba konkorrente hotu, ba futuru sé mak lori múzika mai ne'e tenke komprende múzika ne'e. Se karik ha'u mak hakerek, ha'u mak kompozitór, ha'u mak hakerek múzika ne'e, ha'u mak hakerek. Mas kuandu ema nia múzika, ita tenke hato'o ita-nia respeitu uluk ba dehan ha'u lori múzika ne'e husi ema ida-ne'e atu hasa'e talentu, ne'e ka? Mas ha'u komprende tanba atu hasa'e talentu, tanba ita-boot nia idade sei ki'ik. Ita-boot sa'e to'o 15 anos dala ruma, Samalete mós ita-boot ema ida, ne'e ka? Parabéns. Ne'ebé múzika di'ak, ita-boot múzika ne'e ita-boot sei falla uitoan iha nia kombinasaun entre ita-boot nia, be, ita-boot nia kanta ne'e, ha'u ko'alia liafuan mamar para ita-boot bele komprende. Ko'alia liafuan todan ne'e ita-boot lakohi komprende. Ita-boot tenke halo kombinasaun, kombinasaun katak ita-boot nia lian ne'e tenke han malu ho instrumentu. Ohin ne'e ha'u haree ita-boot nia lian ne'e ladún halo kombinasaun. Kombinasaun. Só tama iha nia be ref ne'e, nia ref ne'e mak ita-boot foin halo kombinasaun di'ak. Ref ne'e mak foin kombinasaun, mas husi nia primeiru mai to'o segundu, terseiru ne'e, ne'e ita-boot atu halai sees uitoan. Ne'e presiza hadi'a, tanba ita-boot presiza rona didi'ak. Halo lian ne'e mós sukat para atu halo kombinasaun, liafuan ida kombinasaun ne'e, katak atu halo hamutuk, halo halai hamutuk, labele sees. Presiza hadi'a ida-ne'e. Ha'u fó parabéns tanba múzika ne'e naruk, termasuk ha'u mós kaer biola klásiku múzika ne'e. Ha'u kaer biola klásiku múzika ne'e, mas ha'u ladún hafal haree testu. Ita-boot hafal di'ak. Tanba ita-boot nia memória ne'e sei ki'ik. Foin atu hahú. Ne'e parabéns. Ita-boot nia hatais, iha ne'e ha'u tau númeru tun, ha'u labele sai ne'e. Husi komisaun organizadora, sira mak sei fó rezultadu ne'e. Ne'ebé di'ak, ita-boot presiza aprende di'ak liután, para atu nune'e bele dezenvolve ho ita-boot nia idade ida ki'ik ne'e. Ne'ebé, ba alin sira ki'ikoan, ida-ne'e alin ne'e sai ezemplu, tanba ho idade ne'ebé ki'ik, mas nia bele kanta ona. Ne'ebé karik sira seluk iha, bele aumenta tan. Obrigadu i parabéns. Alin Remígio. Oke, ita basa liman maka'as ba alin Remígio lai. Oke, alin Remígio, boa noite, di'ak ka lae? Di'ak. Boas festas. Boas festas. Oke, di'ak, kira waktu si alin Remígio mai husi? Mai John. John. John mana be? Bele bolu took John ba iha palku. Ras kene he. Oklo, oklo. Oke, basa liman lai ba John. Oke. John alin nia treinadór ka ou maun ka apá? Alin Remígio mai ho alin John. Maun John mesak de'it ka ou sei mai ho pai mãe? Ho pai mãe. Ho pai mãe. Oke, ha'u konvida alin Remígio bele bolu pai ho mãe sa'e mai palku. Oke, basa liman maka'as ba alin Remígio nia pai ho mãe. Oke, husu ba dokumentasi sira telefone. Oke, boa noite, pai. Di'ak ka lae? Boas festas. Oke, iha ne'e ha'u atu dada lia uitoan lai ho Remígio nia pai. Karik bele, entrega mic lai. Oke, iha ne'e ha'u hakarak fó parabéns ba Remígio nia pai tanba fó esforsu tomak bele hodi ita-boot nia oan mai hatudu iha palku Natal Voice nian iha Samalete. No ha'u sente orgullu tanba iha aldeia ha'u haree iha kompetisaun karaoke ninian, só domina liu mak aldeia Leburema no Eraúlu. Maibé Aiurlalan ne'e menus liu. Ha'u sente tanba karaoke nian ne'e sei iha obrigatóriu karik la sala. Ho dala ruma sei mosu obriga ba obriga, ho dala ruma iha, ha'u sente hanesan balu atu mai mós sei hanoin dehan ita bá hanesan ne'e ita manán ka lae, bá hanesan ne'e ita kanta ita hetan osan ka lae. Maibé ohin kalan ne'e ha'u sente kontente loos ho Remígio. Tanba nia mesak maibé nia fiar an bele mai hatudu nia talentu iha palku. No sente agradese no fó parabéns ba Remígio nia pai. Maski nia ho idade ida hanesan ne'e, nia bele mai hamriik iha oin atu hatudu nia talentu ba komunidade iha suku Samalete. Oke, ita basa liman maka'as ba Remígio nia pai. Oke, iha ne'e ha'u atu husu tan, múzika ne'ebé mak Remígio hodi, durante ne'e Remígio mak aprende rasik ka ou aprende husi ema seluk ka ou husi pai? Ya, maski ha'u la hatene, fó fali oportunidade ba ha'u-nia alin, ba pela patria ha'u-nia oan mane, hodi orang kota. Oke, di'ak. Oke, John, boa noite. Ya, boa noite. Di'ak ka lae? Oh, di'ak. Oke, múzika ne'ebé mak alin Remígio hodi, mais ou menos, alin Remígio treinu durante fulan hira no han, tempu hira no han semana hira? Ha'u-nia oan Remígio treinu durante semana ida nia laran. Semana ida nia laran. Oh, kapás, parabéns. No mós iha ne'e, iha inisiativa ida alin Remígio mai ne'e husi maun John ka ou husi tan kolega balu, família balu? Ya, sin, iha be alin Remígio mai iha ne'e, ha'u rasik mak lori nia mai tanba labarik iha uma aprende karaoke hela. Entaun iha eventu ruma hanesan ne'e ita la lori mai mós ita sente ladún di'ak. Karik nia lado. Wow, parabéns. Basa liman maka'as ba John. Nia bele iha inisiativa, nia bele iha inisiativa rasik atu hodi nia oan ou nia alin mai hatudu iha palku ne'e. Oke, fatin no tempu. Ha'u husu pai ho alin bele hola fatin, iha fatin. Obrigadu. Alin Remígio hein lai. Oke. Alin Remígio hakarak maun. Halo, halo. Bele kalma uitoan. Oke, iha ne'e alin Remígio hakarak maun korrije uluk husi sala mak ba loos ka, loos mak ba sala? Sala mak ba loos. Sala mak ba loos. Oke, iha ne'e primeiru ha'u korrije uluk alin Remígio nia sala. Oke, ohin dia primeira ha'u alin Remígio sala ne'e. No iha karaoke ne'e ha'u sente hanesan ha'u rui ho dala ruma alin Remígio bele halo palku ne'e rahun. Maibé husi primeiru mai, alin Remígio kanta di'ak. Maibé to'o iha solo segundu, ha'u rona komesa iha fals. Hanesan ohin ha'u-nia kolega júri dehan ona, la han malu ho karaoke ne'ebé mak iha. Maibé ha'u sente di'ak, maski sei iha falla balu, maibé alin Remígio koko atu hala'o hotu. No iha segundu, solo segundu nian mós ha'u haree iha primeiru hanesan ha'u rona di'ak, maibé to'o iha klaran, ha'u rona fals nafatin. Maibé ha'u sente di'ak karik iha tempu tuirmai, alin Remígio hakat ba oin karik, keta haluha, koko atu treinu halo didi'ak, no koko atu esforsu an maka'as liután, atu nune'e ba futuru bele hodi aldeia Aiurlalan ba oin, no espesiál ba ita-nia suku Samalete. Oke, ita basa, dala ida tan, ita basa liman maka'as liután ba alin Remígio. Halo, alin Remígio, eh? Ha'u hamriik de'it ona, ha'u 100% ba nia. Basa liman lai. Ha'u orgullu loos, ha'u, sapa? Mau nama mai, tahu apa? Ki. Halo. Bye, bye. Halo. Aduh. Ai, walos. Semangat, eh, semangat, semangat. Ha'u kontente loos. Maski, oi, ha'u-nia kolega sira dehan nia fals. Maibé ha'u agradese loos. Ita tuir hira ona. Lai, iya, lai, lai, ne'e koneksaun de'it. Koneksaun, ne'e tadi. Oh, ko'alia. Ko'alia ita-boot nia tinan ba maun. Ha'u-nia tinan 11 anos. 11. Ne'e, ha'u ida kanta ne'e mós ha'u. Uluk sasán ne'e sira kanta ida. Hamriik iha palku hanesan ne'e, ohin ita-boot sira asiste ami kanta ne'e. Dala ruma mós sei sai ida hela, dala. Ita ema ne'e sempre iha falla-falla. Maibé, ba nia sei oportunidade barak loos. Bele hadi'a iha fals ne'e. Ita hatais kapás tiha ona, tuir nia agora ita Natál. Sapatu mak seidauk kona. Sapatu la artis, eh. Ne'e, bos, ne'e ka lae. Terus halimar de'it. Mai ho pai to? Sin. Mãe, mãe hotu ka lae? Mãe hotu. Ha'u, tanba hanesan ne'e. Iha pai, iha mós mãe. Ha'u presiza mãe nia iha ne'e. Mãe, please. Mãe nia iha ka lae? Mãe, please. Oh, mãe hamriik lai. Mãe. Mãe, favór ida, ami presiza ita-nia. Harus kan? Mãe, alin, mati musik lai. Basa liman lai ba mãe lai. Hotu-hotu, basa liman lai. Oke. Basa liman lai. Wow, mãe, lalu dijaga, kita mau mundur hari. Mãe di'ak, oke, mãe di'ak. Boleh, boleh itu mãe. Itu bos Kristus lah ya. Bele tuur. Mãe, loos duni, ha'u salu han tiha. Espera, ha'u salu han tiha. Deskulpa, ha'u sei la kaer liman tan durante loron boot seidauk sei. Pas loron tu mana? Pas festa. Di'ak ba lá. Di'ak. Ami foin kaer liman de'it, ami penasaran hanesan ne'e. Ami foin kaer liman de'it, ami wow tiha ona ba. Oke, oke. Mãe di'ak ka lae? Di'ak. Ha'u bolu mãe ita ne'e. Fó mic lai ba. Bolu ba ita ba iha ne'e, ha'u atu be ko'alia nia, misalnya, ha'u hakarak presiza mãe sira-nia komentáriu uitoan. Durante preparasaun ne'e, mãe sira fó suporta ka lae, to'o ohin ne'e? Nia kanta falsu mak barak, maibé ha'u espera loron ida sei di'ak. Tanba nia idade sei ki'ik hela, ne'ebé ha'u karik presiza loos mãe nia komentáriu. Oke, tempu no fatin ita rona hotu mãe nia komentáriu, nia preparasaun ba Remezio nia treinu. Mãe, tempu ami fó, ko'alia lai. Iya. Halo, halo, rona lai. Di'ak, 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 di'ak. Di'ak ba inan-aman sira, no ba alin sira hotu. Hotu-hotu nonook, rona mãe ko'alia lai. Boa noite ba imi hotu. Halo, nonook lai, nonook lai, rona mãe ko'alia lai. Ita hakmatek uitoan para ita rona ita-nia, nia apa, alin Remezio. Nia mai hatudu iha oin ne'e husi ami, inan-aman, João mak ba. Beda mak husi ami. Loro-loron haruka nia ba ho João. Treinu kanta semana ida. Jadi, mãe sira suporta ka lae? Mas, ami suporta. Basa liman lai, mãe suporta. Kebiasaan iha uma, mana sira haruka nia kanta para mana sira rona ka lae? Ami iha uma, haruka nia kanta, ami rona. Oh, obrigadu. Oke. Tanba ha'u gosta liu inan-aman suporta ona hanesan ne'e. Tanba ita Samalete ne'e, ema ida atu be, ba kanta iha be. Serega, TV ne'e seidauk ida. Lembrei tadi, lembrei mereka, be ita-nia maun Zonato, agora juri daudaun, mak be ba kanta, lembrei se akar bubu tar. Se ke konser bele ba, bele meta para ita hodi foti ita-nia rai Samalete. Ha'u espera katak tinan oin, na'in sanulu ida tuir maun Zonato ona. Tinan oin mai, la Zonato mesak hamriik iha ne'e ona. Ha'u mai Ainaro tiha, Ainaro mak ha'u mai ne'e pasa tempu ho ita-boot sira de'it. Ainaro mak husi Bato fali Ainaro, ha'u karik presiza loos. Imi Samalete oan sira, suporta labarik sira. Tuir maun Zonato. Imi bele simu telefone ka lae? Oke, obrigadu. Mãe, obrigadu ba tempu, bele fila fali. Nada, nada. Oke, basa liman lai ba mãe lai, tanba mãe baru makan tempu. Oke, di'ak. Obrigadu. Oke, langsung. Oke, tahan. Hamriik, hamriik. Alin Remezio, ha'u ko'alia lalais de'it, tanba de work tempu. Deskulpa, keta depois la gosta komentar tan kali. Alin Remezio, ko'alia ita-boot nia la di'ak ne'e, falsu. Falsu, depois la tuir beat. Múzika halai ketak, ita halai ketak. Kanta mentalidade la di'ak, tanba mentalidade la di'ak mak hodi ita-boot kanta falsu, ne'e ka lae? Oke. Ita-boot nia di'ak mak hanesan ne'e. Pronúnsia moos, artikulasaun di'ak. Domina palku, ita-boot hanesan profisionál loos. Ne'e mak hodi hamriik sabat te dua. Ita-boot la'o ba palku domina loos. Oke. Basa liman lai ba nia, tanba domina palku. Oke, parabéns, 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 100%. Apa, 100%. Oke, di'ak, kena atu husu alin Remezio, alin Remezio mai indivíduu ou hodi aldeia nia naran? Aldeia nia naran. Aldeia nia naran. Oke, parabéns. Basa liman kasi ba Remezio. Oke, juri sira, hotu ona. Di'ak, ho respeitu ha'u konvida konkorrente bele husik hela fatin prefere. Di'ak, tempu